กราบไหว้สาถวายความเคารพพระรัตนตรัยแก้วเจ้าตังสามประก๋านเป๋นอย่างยิ่ง กราบไหว้สาพระมหาเถระเจ้า ครูบาอาจ๋ารย์เจ้า พระภิกษุสงฆ์องค์เณรกู้ต๋นกู้องค์ตี้ฟังรายก๋านอยู่ยังวัดวาอารามต่างๆ กราบไหว้สาท่านพระครูอภิวัฒนวิกรม ผู้อำนวยการสถานีวิทยุคลื่นสีขาวเพื่อชาวประชา เจ้าอาวาสวัดป่าตังเจริญ รองเจ้าคณะอำเภอดอยหล่อเป๋นอย่างยิ่ง เจริญพรญาติโยมศรัทธาสาธุชนท่านผู้ฟังทุกท่านตี้ติดต๋ามฟังรายก๋านธรรมะจากยอดดอยภาคเจ๊า วันนี้รายก๋านธรรมะจากยอดดอยดำเนินรายก๋านโดยเกล้ากระผมอาตมาภาพ พระวรรณชัย ชยานันโท วัดพุทธศรีคีรี ตำบลบ้านแปะ อำเภอจอมตอง จังหวัดเจียงใหม่ ได้นำรายก๋านนี้มาพบปะศรัทธาสาธุชนเป๋นประจ๋ำทุกวันอาทิตย์ วันนี้มาปะกั๋นแถมแล้ว ญาติโยมศรัทธาสาธุชนท่านผู้ฟัง ชีวิตเป๋นของน้อย ทุกข์ชราและความต๋ายรุกรานอยู่เงียบๆ ศรัทธาสาธุชนท่านผู้ฟัง วันเวลาก็หมดไปหมดไป วันคืนหมดไป แต่สถานก๋ารณ์บรรยากาศต่างๆ ก็น่าเป๋นห่วงหลายประก๋าน โดยเฉพาะฝนฟ้า บางตี้ก็บ่ตก เกิดแห้งลงไป วัดพุทธศรีคีรีก็เหมือนกั๋น ฝนหายไปหลายวันละ แต่ตกบ่นัก ตกเล็กๆ น้อยๆ ญาติโยมศรัทธาสาธุชนท่านผู้ฟัง ความเปลี่ยนแปลงของธรรมชาติ ดูเหมือนจะบ่ใยดีกับก๋านทำมาหากิ๋นของศรัทธาสาธุชนผู้คนในโลกนี้ ศรัทธาสาธุชนท่านผู้ฟัง ความเปลี่ยนแปลงของโลกนี้ ย่อมมีขึ้นต๋ามสภาวะธรรมชาติ เปลี่ยนแปลงไปต๋ามกาลเวลา อย่างองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าบอกแต๊ๆ องค์พระสัมมาสัมพุทธะได้บอกไว้แล้ว ว่ามันเป๋นไปต๋ามไตรลักษณ์ทุกประก๋าน หลายคนโทรมาอู้จ๋า ปี๋นี้จะได้เยียะนาบ่าท่านอาจ๋ารย์ ตังลุ่มแพ่นา เออ อาตมาบอกตังบนก็เยียะนาเป๋นตี้เรียบร้อยแล้ว แต่ว่าเหลือก็บางตี้ตังลุ่ม ก็จะปลูกข้าวปลูกน้ำ ปี๋นี้บางตี้ยังบ่ได้ไถนาเตื้อ ฝนซ้ำมาทิ้งช่วง ตางกรมอุตุนิยมก็บอกแล้วว่าปี๋นี้นั้นจะเป๋นปี๋ตี้ฝนฟ้าบ่ใค่มีเต้าใด แต่ปรากฏว่าเป๋นไปต๋ามนั้นแต๊ๆ ศรัทธาสาธุชนท่านผู้ฟัง เนี่ยเปิ้นคำนวณนะ เทคโนโลยีต่างๆ เปิ้นคำนวณได้ชัดเจน นะ คำนวณได้ฮู้ว่าธรรมชาตินี้ ต่อไปเดือนหน้าเดือนในมันจะเป๋นจาใดพ่อง เออ ศรัทธาก็โทรมาอู้จ๋า ก็เลยบอกว่า เออ ศรัทธาสาธุชนเอ้ย ความเปลี่ยนแปลงย่อมเกิดขึ้นแบบนี้แหละ แต่จาใดจาใดก็ต๋าม บ้านเฮาเมืองเฮาก็อยู่ได้นั้นนะ บ่เป๋นหยัง เฮาอยู่ไปต๋าม ต่างประเทศเขาก็อิดเดือนนี้หลายเต้า บางทีแผ่นดินไหวพ่อง แผ่นดินถล่มพ่อง น้ำท่วมพ่อง ภูเขาไฟระเบิด บอกหื้อเปิ้น มีก๋านโทรเข้ามาอู้จ๋า เออ ศรัทธา ชีวิตนี้ก็บ่แน่นอนของทุกคนนะ มันก็เป๋นไปต๋ามนี้ ญาติโยมศรัทธา ใผจะห้ามได้ธรรมชาตินี้ ทุกคนห้ามบ่ได้ มันเป๋นไปต๋ามธรรมชาติ สังคมก็เหมือนกั๋น บางคนก็ถาม มันเกี่ยวกับศีลกับธรรมก่อ เพราะเกยฟัง ธรรมะตี้อาตมาอู้เรื่องศีลเรื่องธรรม บวกกับธรรมชาติตี้เปลี่ยนแปลงไป อู้กับศรัทธาว่า เออ มันก็เกี่ยวนั้นนะ กาว่าโลกมันแปรปรวน โลกมันเปลี่ยนแปลงไปนะ อู้หื้อเปิ้นฟัง จากจิตใจ๋มนุษย์ผู้คนเนี่ย มันมีคุณธรรม ศีลธรรม ศีลธรรมมีความจ๋ำเป๋นต่อชีวิตแบบนี้ นี่แหละมันเปลี่ยนแปลงไปแล้ว บางตี้ฝนฟ้าก็ทิ้งช่วงไป อย่างบนดอยนี่ปลูกข้าวเป๋นตี้เรียบร้อยศรัทธา แล้วไปเมินละหลายอาทิตย์ละ จะเป๋นเดือนละศรัทธา แต่ว่าฝนมาทิ้งช่วงต๋อนนี้ แต่บนดอยก็ฝนหยอดๆ ย้อยๆ ตกบ่เต็มตี้ แต่ตังลุ่มวันก่อนก็ไป เออ แต่ว่าก็ไปสุมาคารวะ ไปอู้จ๋ากับพระสงฆ์องค์เจ้า บางต๋นบางองค์ นะ ไปคารวะพระมหาเถระเจ้า ครูบาอาจ๋ารย์เจ้า ญาติโยมศรัทธาสาธุชนท่านผู้ฟัง ผ่อตังลุ่มแล้ว โอ้ ต้นไม้ต้นดอกนี่ก็เริ่มอันนี้หมดกั๋นเนอะ บางตี้ บนฟ้านี่มันมืดศรัทธา ท่าจะกู้ตี้แล้วก้า พุทธศรีคีรีก็เหมือนกั๋น มันมัวๆ มันฟ้าๆ มันมืด แต่ว่าฝนบ่ตกศรัทธาเอ๋ย ฝนบ่มี เออ บ่เกยหันกำเนิดสภาพแบบนี้ หลายเดือนมาแล้ว เป๋นเดือนสองเดือนมาแล้ว สำหรับตี้พุทธศรีคีรีนะ บางวันก็ตก เมื่อคืนนี่ เดือน หันเดือนแต๊ แต่บ่ชัด บ่เต็มตี้ นะ เดือนนี่บ่เต็มตี้ บ่ชัด ฝนฟ้านี่ จะตกก็บ่ใจ้มี มัวๆ ไปอย่างนั้นน่ะ เออ บ่เกยหันนะ ปี๋นี้ก็แปลก ศรัทธาเอ๋ย มันเป๋น ศรัทธาสาธุชนท่านผู้ฟัง มันเป๋นไปต๋ามนั้นศรัทธา บางคนก็โทรมาบอก โลกนี้มันขาดคุณธรรมเสีย ยุคกึ่งพุทธกาลเปิ้นว่า แม้พระพุทธเจ้าทำนายไว้ในพุทธทำนาย 16 ประก๋านนะ พุทธทำนาย 16 ประก๋านเนี่ย ถ้าถามว่าฝนฟ้าเป๋นแบบนี้ นี่พุทธเจ้า ทำนายทายทัก ต๋ามสุบินนิมิตของพระเจ้าปเสนทิโกศล 16 ประก๋านนะ พระเจ้าปเสนทิโกศล สุบินนิมิตฝันของพระองค์ท่าน นึกว่าจะเกี่ยวกับเศวตฉัตร นึกว่าจะเกี่ยวว่าพระราชบัลลังก์ ความเป๋นอยู่ของพระองค์ท่าน ศรัทธาสาธุชน นะ แล้วพระนางมัลลิกาเทวีก็ปาไป บอกว่าเจ้าปี้จะไปทำแบบนั้น เพราะว่าโหรหลวง ปุโรหิตโหรหลวงเปิ้นทำนายจะต้องฆ่าสัตว์บูชายัญ ตึงละอ่อน กุมารากุมารี อย่างละร้อย อย่างละร้อย ธัมโมสังโฆ จะเอาขนาดนั้น นี่ พระนางมัลลิกาเทวีนี่ ซึ่งเป๋นพระราชชายาขององค์พระเจ้าอยู่หัว พระเจ้าปเสนทิโกศล ญาติโยมศรัทธาสาธุชนท่านผู้ฟัง เลยบอกพระเจ้าอยู่หัวว่า โอ้ เจ้าปี้จะไปทำแบบนั้น นะ ไปเฝ้าองค์พระสัมมาสัมพุทธะ สัมพุทธเจ้าเนี่ย ไปทูลถามเปิ้นนะ พระองค์จะได้แก้ไข ก็ปาพระราชสามี นี่ นั่นคือพระเจ้าปเสนทิโกศล ไปไหว้ไปสา องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งเป๋นนาถะของโลก นั่นคือเป๋นตี้เปิ้งของจาวโลกตี้ตุ๊กข์อยู่ พระพุทธเจ้าเกิดมาแล้ว หรือประสูติมาแล้ว อุบัติขึ้นในโลกแล้ว เพื่อที่จะเป๋นแสงสว่างของโลก เป๋นนาถะของโลก ญาติโยมศรัทธา แล้วก็ปากั๋นไปไหว้สา เป๋นห่วงอย่างยิ่งนะ ว่า เอ๊ะ จะเกิดภัยพิบัติอันหยัง ฝันแปลกๆ แต๊แปลกว่า ตึง 16 ประก๋านนี้ พระนางมัลลิกาเทวีก็ปาไป ซึ่งไปถึงองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วกราบไหว้สา ทูลถามองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระเจ้าก็บอกว่า เออ ความฝันของมหาบพิตรนั้น 16 ประก๋านนี้ จะบ่ได้เกี่ยวกับ นะ เศวตฉัตร พระราชบัลลังก์ หรือความเป๋นอยู่ของไพร่ฟ้าประชาราษฎร์ของพระองค์แต่ประการใด สุบินนิมิตของพระองค์นั้น จะเกี่ยวกับศาสนาของตถาคต ขององค์พระพุทธเจ้านี่แหละ เบื้องหน้าปู๊น เมื่อศาสนาของตถาคตเนี่ย ล่วงเลยไปเกิ่งหนึ่งไปแล้ว เหตุการณ์เหล่านี้จะเกิดขึ้น จะเกิดขึ้นหลายๆ ประการ ตี้มหาบพิตรทรงสุบินนิมิตนั้น บ่ต้องไปหวั่นไหว บ่ต้องทำก๋านปู๋จาไฟอะหยังใดๆ ทั้งสิ้นแหละ ต่อไปเบื้องหน้าปู้นนะ เหตุก๋ารณ์ต่างๆ ตี้พระองค์สุบินนิมิตนั้น จะปรากฏขึ้นท่ามกลางเกิ่งพุทธกาลไปตางหน้า ณ ปัจจุบันนี้ ศรัทธาสาธุชนต้านผู้ฟัง ต๋อนนี้ 2569 แล้ว เลยเกิ่งมาแล้ว 69 ปี๋ ศรัทธาจะหันได้ชัดเจนว่าความเปลี่ยนแปลงต่างๆ บนโลกนี้ เปลี่ยนแปลงไปนักหลายเรื่องหลายประก๋าร แม้กระทั่งผู้คนต่าง ๆ จิตใจ๋ก็บ่ใจ้เหมือนเดิมเหมือนเก่า แปรปรวนเปลี่ยนแปลงไปตลอดเวลา ศรัทธาสาธุชนต้านผู้ฟังลองกึ๊ดเอา ฉะนั้นแล้วญาติโยมศรัทธาเอ้ย เนี่ยความเปลี่ยนแปลงแบบนี้ ผู้คนเดี๋ยวนี้คนเฒ่าคนแก่ ตี้อายุอานาม 80 90 ปี๋ หรือว่า 70 ไปก็ต๋าม ถ้ามาพิจารณาแล้ว เมื่อสมัย 60 ปี๋ก่อน หรือ 50 ปี๋ก่อนนี่ วัฒนธรรมความเป๋นอยู่ จิตใจ๋ผู้คนต่างๆ มาตังกับปัจจุบันนี้หลายอย่างหลายประก๋าร เนี่ยศรัทธา อาตมาเองก็ได้หันพุทธทำนายนี้ ตั้งแต่สมัยเป๋นเณรละ ต๋อนแรกนึกว่า เอ๊ะ มันจะเกิดขึ้นจ๊าเนี่ย เปิ้นเขียนเป๋นทำนอง เป๋นกลอนแต่งไว้ มานั่งพิจารณา เออ บ่าเดี๋ยวนี้เกิดขึ้นแต๊เน้อนี่ เอาง่ายๆ อย่างตี้นึ่งนี่ ฝนฟ้ามาวิปริตนะ ธรรมชาติวิปริต ญาติโยมศรัทธา ทำนายขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านะ ของพระเจ้าปสิทธิโกศลตี้สุบินนิมิต พระองค์สุบินนิมิตว่า มีโคอุสุภะ นะ งัวนะ งัวปูใหญ่ สี่ตั๋วตวยกั๋น วิ่งมาจากตะวันออกและตะวันตก ทิศเหนือทิศใต้ ญาติโยมศรัทธา คำรามหรือฮ้องดังขนาดนัก จะมาโจนกั๋น จะมาโจนกั๋น มาเถิงผ่อหน้ากั๋นบ่าดาย ผ่อหน้ากั๋นลอกเล็กลอกเล็ก ต่างตั๋วต่างกระปิ๊กไปเสีย เนี่ย พอเถิงวันนี้ พระพุทธองค์ทรงบอกแก่พระเจ้าปสิทธิโกศล ในสุบินนิมิตข้อตี้นึ่ง บอกว่า เออ นี่ ต่อไปเบื้องหน้าปู้น ชาวประชา หรือว่ามวลมนุษย์เกิดในเกิ่งพุทธกาลไปตางหน้าปู้นนะ ธรรมชาติจะแปรปรวน ฝนฟ้าอากาศก็วิปริต แปรปรวนไปต่างๆ นานา ญาติโยมศรัทธา นะ ตั้งฝนตั้งเค้า นึกว่าจะตก เออ ฟ้าก็ฮ้อง หายจ้อยไปเสีย วันก่อนตี้พุทธศรีคีรีนี่ ปัดโธ่ อาตมานึกว่าฝนถ้าจะลงห่าใหญ่ จาวบ้านถ้าจะดีใจ๋ ปลูกผักปลูกไม้ ปลูกข้าวปลูกนี่ ศรัทธาสาธุชนต้านผู้ฟัง เออ ฟ้าฮ้องก๋างพรรษา เอ้า ฝนถ้าจะตกหนักใหญ่แล้วก้ากำนี้ ปรากฏว่าหายจ้อย มากำเดียว น้อยๆ ฝนตกน้อยเดียวซะนะ เออ มาหลายวัน วันก่อน วันตะวาเนี่ยลงไปตังลุ่ม มา ฝนก็บ่มี ผ่อไป โอ้ ท้องฟ้าก็มีเมฆ มีหมอก มีหลายตี้หลายแห่ง แต่ลมแห้งๆ ก็ปั๊ดมา ผ่อ เออ ลมสุยมาปั๊ดมา เออ อันนี้เนอะ วิปริตแล้วเนอะ กำนี้ นะ เออ หันไม้ฮวกตี้ลงไปนี่ เออ หน่อไม้ก็ยังบ่ออกมากำเตื้อ ไม้ฮวกนะ ตี้ไม้ หน่ออย่างอื่นออกละ ผ่อ เอ๊ะ มันจะเริ่มเหี่ยวปิ๊กมาอย่างเก่า เนี่ย ศรัทธาสาธุชนต้านผู้ฟัง เนี่ย สุบินนิมิตบอกไว้แบบนั้น มาพิจารณา แล้วแถมมาปอในปัจจุบันนี้นะ กรมอุตุนิยมวิทยานี่บ่ใจ้ธรรมดา ต๋อนนั้นอาตมานึกว่า เอ๊ะ มันจะเป๋นอย่างอั้นเจียวหรือ ช่วงก่อนนี่ พุทธศรีคีรีบ่หันตะวันเป๋นเดือนนะ เอามาเดือนสิงหานี่ มาไปเดือนกรกฎานี่ ฝนทิ้งช่วงแต๊ๆ ฝนมีบ่เต็มตี้ ญาติโยมศรัทธา บนดอยก็ตกเหมือนกั๋นนะ แต่ตกบ่หนักเต้าใด น้ำบ่นองเหมือนแต่ก่อนปี๋ตี้แล้ว เนี่ยธรรมชาติ หลายตี้เตรียมตั๋วไว้ ญาติโยมศรัทธา จะใดก็ต๋าม นะ กึ๊ดว่า นะ เกล้ากระผมอาตมาภาพกึ๊ดว่า นะ จะใดประเทศไทยตี้อยู่ร่ม นะ พระรัตนตรัย ก็อยู่ได้ตลอดไปศรัทธา โลกมันจะแปรปรวนอย่างใดก็ต๋าม เพราะว่าถ้าพระองค์ตรัสไว้ถูก เฮาก็ย่อมเจื้อว่าศาสนาจะอยู่ได้ครบ 5,000 พระวัสสา พระองค์ก็กล่าวไว้ถูกแถมแล้ว ว่าเกิ่งพุทธกาลไปตางหน้าปู้น สถานการณ์บ้านเมือง สถานการณ์ความเป๋นอยู่ ธรรมชาติต่างๆ จะมีก๋านแปรปรวนเปลี่ยนแปลงไปหลายเรื่องหลายเล่า นี่มีก๋านนิมิตทรงสุบินนิมิต ฝันไว้เป๋นตี้เรียบร้อยของพระเจ้าประสิทธิโกศล อย่างจิตใจ๋ผู้คนนี่เหมือนกั๋น ตึงหมดตี้สุบินนิมิตเนี่ยมี 16 ประก๋านก่อน บางประก๋านนี่ ก็จะหันบ่ได้ชัด แต่ทุกอย่างปรากฏขึ้นหมดแล้ว เอาง่ายๆ ว่ามีสุบินนิมิตเรื่องนึ่ง มีเรื่องนึ่งสุบินนิมิต ตึงหมดมี 16 ประก๋าน 16 เรื่องด้วยกั๋น นะ ญาติโยมศรัทธา นะ ได้ฝันว่า ม้ามีสองหัวนะ ลองกึ๊ดเสียละ ต๋อนแรกก็ตึงบ่เจื้อว่า เอ๊ะ มันจะเป๋นไปได้อย่างใดนะ ม้ามีสองหัว นะ ญาติโยมศรัทธา ม้ามีสองหัว ประชาชนนี่เอาเกี่ยวหญ้าไปเอาหื้อม้ากิ๋นหญ้านี่ ส่งเข้าไปจะใดก็ตึงบ่อิ่มเสียเตื้อม้าตั๋วนี้ ม้ามีสองหัวนี่ เออ ม้ามีสองหัว ตางนี้ หัวตางนี้ก็กิ๋น หัวตางนี้ก็กิ๋น ตั๋วเดียวมีสองหัว นี่ศรัทธา ความฝันของพระเจ้าประสิทธิโกศลน่ะ เปิ้นก็เป๋นห่วงว่า เอ๊ะ ความเป๋นอยู่ของบ้านเมืองนี่ ปุโรหิตก็มาทำนาย ว่าจะเกิดภัยพิบัติต่างๆ นานา กับไพร่ฟ้าประชาราษฎร์ จะต้องบูชายัญ ฆ่างัว 100 ควาย 100 จ๊าง 100 ม้า 100 สัตว์อย่างละ 100 แล้วละอ่อนป้อจายแม่ญิง ในตี้เกิดมาใหม่ อย่างละ 100 ธัมโม สังโฆ พระองค์บอกว่า เบื้องหน้าปู้นนี่ มาต๋อนนี้นี่ 2569 ศรัทธาสาธุชน ม้ามีสองหัว เออ ม้ามีสองหัว อันนี้นี่ ในปัจจุบันนี้บอกว่าประเทศไหน ความยุติธรรมนี่เสื่อมถอยจากผู้คนไป นะ ความยุติธรรมต่าง ๆ ได้เสื่อมถอยลงไป เอาแล้วท่านผู้ฟังตี้ฟังนี่ บางทีอาจจะมีประสบก๋ารณ์กับตั๋วเก่า ประสบก๋ารณ์ชีวิตจริง ตี้เกิดขึ้นกับคณะศรัทธาสาธุชนในบางคนบ่ได้ เพราะส่วนใหญ่อาจจะบ่มีแบบนั้นนะ แต่ว่า ณ ปัจจุบันนี้ ได้ถามหลายคนแล้ว ได้อู้จ๋ากั๋นกับศรัทธาบางคน เปิ้นก็อู้หื้อฟัง เออ ว่าถ้าเกิดความผิดพลาดในวิถีชีวิตเกิดมา เกี่ยวกับกฎหมายพ่อง เกี่ยวกับความเป๋นธรรมบางสิ่งบางอย่าง ปึ้งใผบ่ได้ ท่านอาจารย์ มันเป๋นจะใดโยม ถามโยมเปิ้น มันเป๋นแบบนี้ เปิ้นบอกว่า บางเตื้อบางคราว เฮาจะเปิ้งมีปัญหาเรื่องคดีความต่างๆ ก๋านตัดสินใจ๋อย่างต่างๆ บางเตื้อเฮานึกว่า เออ เฮาถูกแล้ว ก๋ายเป๋นเฮาผิดไปเสีย ถ้าเฮาบ่มีสตุ้งสตางค์ ท่านอาจารย์ ยุคปัจจุบันนี้ต้องมีสตุ้งสตางค์ ต้องมีเงินมีคำ นะ ถ้าว่ามีความผิดหรือว่าบ่มีความผิด ขอมีเงินอย่างเดียว ถ้ามีเงินนี่ก๋ายเป๋นถูก อย่างอั้นกาโยม บอกว่า เออ มันเป๋นแบบนั้น ท่านอาจารย์ นะ ต๋อนแรกก็มานั่งกึ๊ด ต่อไปนี่จะเป๋นอย่างตี้พุทธทำนายแต๊โน้น ม้ามีสองหัว แล้วก็ถามไป อู้กั๋นไป อู้กั๋นไป ถามไปว่า เอ๊ะ มันเป๋นจะใด มันเกี่ยวกับโยม โอ้ วันนั้นญาติผมนี่กะ ขึ้นลงขึ้นศาล ท่านอาจารย์เนาะ เฮาก็นึกว่า เออ เฮาก็บ่ใจ้ผิดสักอย่าง เอาไปขึ้นลง ขึ้นลง เสี้ยงสตางค์บ่ใจ้น้อย เอาไปมาก๋ายเป๋นคนผิดไปเสียก็มี ไปปะเปื้อนตี้มีลักษณะเดียวกั๋น เปิ้นเล่าหื้อฟังว่า แบบนี้มาพิจารณา เอาก็ไปวิ่งหาฝ่ายปู๊น เดี๋ยวก็บอกวิ่งหาตังแพ้ เอาไปมาเสี้ยงเงินตึงสองครั้ง อันนี้ศรัทธาลองกึ๊ดเอาเนาะ อาตมามาพิจารณาเรื่องม้ามีสองหัว เออ ถ้าจะมาถึงแล้ว ในยุคปัจจุบันนี้ เนี่ยพุทธทำนาย พุทธทำนายมาถึงแล้ว อย่างฝนฟ้าตกบ่ถูกต้องฤดูกาลนี่ก็เหมือนกัน อย่างตี้ฟังตะกี้ศรัทธาเอ้ย มันเป๋นแบบนั้น แล้วหลายเรื่องหลายราวตี้ชัดขึ้นไปแถม เนี่ยเกยเล่าศรัทธานี่มาตลอดนะที่จริงนะ เล่ามาตลอด ญาติโยมศรัทธาสาธุชนท่านผู้ฟัง แล้วก็มีหมาตั๋วนึ่ง บ่ได้เรียงลำดับหื้อศรัทธาเนอะ แต่ยกตั๋วอย่างบางเรื่องบางราวตี้มันชัดขึ้นมา มีหมาตั๋วนึ่ง หมาเปิ้นสุบินนิมิตนะ พระเจ้าปเสนทิโกศลนะ ในเรื่องนี้ หมาตั๋วนึ่งนะ อยู่ปื้นแคร่ แล้วคนเฒ่าฟั่นเจื้อกหนัง ฟั่นเจื้อกหนังอยู่บนแคร่ ฟั่นเต้าใดเต้าใด ก๋ามยกขึ้นมายังมันเต้าเก่า แล้วคนเฒ่านั้นก็บ่ได้ผ่อตำปื้นกับล่าง ปื้นแคร่ตั๋วเก่า บ่ได้ผ่อสักกำอะ มันดึงเอาเจื้อกหนังเนี่ยมาฟั่นต่อติ๊กๆ อะ ฟั่นจะใด ดึงขึ้นมา ก็เต้าเก่า ยังได้เจื้อกเนี่ย ก็ฟั่นติ๊กๆ ยังบ่ยาวขึ้นสักเตื้อ มันเต้าเก่า เออ ดึงขึ้นมา นี่จะหันได้ชัดเจนถึงวันนี้ ความซื่อสัตย์มันบ่มีในผู้คน ญาติโยมศรัทธา เต้าเก่านะ อันนี้เกี่ยวกับ การคอร์รัปชันนะ ญาติโยมศรัทธาสาธุชนท่านผู้ฟัง เกี่ยวเนื่องกับหมด สุบินนิมิต 10 ประการนี่ เกี่ยวเนื่องกันหลายเรื่องหลายราว เออ ถึงวันเนี่ย เอาง่ายๆ บางตี้บางแห่งวันนั้น ศรัทธามาอู้ฟัง โอ้ อาจารย์ บ้านผมปู๊นนะ ได้งบประมาณมา ถ้าจะลงบ่เสี้ยง ผ่อนี่ฟังจื้อ ฟังผ่อ โอ้ จะได้จัดหนักอะ แต่ถนนตี้ได้มาก็บ่เปิงกับนะ งบตี้มาลงอันนี้ เปิ้นอู้ฟังว่า เออ อย่าอั้นกาโยม เออ นี่อู้เปิ้นนะ ฟัง ผ่อ เออ ถ้าจะแม่นแต๊ละนี่ กึ๊ดในใจ๋ ว่าพระพุทธเจ้าทำนายความฝันของพระเจ้าอยู่หัว สมัยพุทธกาลปู๊นน่ะ ว่า เออ คนเฒ่านั่งบนแคร่ ฟั่นเจื้อก ดึงขึ้นมาเมื่อใดก็เต้าเก่า ดึงขึ้นมาเมื่อใดก็เต้าเก่า เออ ศรัทธา เนี่ย มายุคปัจจุบันนี่ถึงกู้อย่างใน 16 ประการนะ มาถึงแล้วศรัทธา ก๋านบริหารจัดก๋านต่างๆ บ่ว่าประเทศเฮาคนเดียวบ่ใจ้นะศรัทธา ต่างประเทศก็อย่างกั๋นนะ หันลงข่าวคราวนี่ โอ้ แต่ละประเทศ จะมีปัญหาต่างๆ นานาทุกประเทศ ถึงวันนี้แล้วนะ ยิ่งถึงวันเนี่ย ภัยต่างๆ เกิดขึ้นจากภัยมนุษย์นี่แหละ จิตใจ๋มนุษย์นี่มีพลังงานศรัทธา มีพลังงานตี้ยิ่งใหญ่ ญาติโยมศรัทธา มีพลังงานจะใดนี่ เนี่ย มันกระเทือนต่อธรรมชาติ นะ ดินฟ้าอากาศนี่มันเกี่ยวกั๋น เกยอู้ศรัทธานี่หลายครั้งแล้ว ว่าจิตใจ๋มนุษย์นะ มันถ้าบ่ดีนักในโลกเนี่ย กระเทือนต่อธรรมชาติหมด เออ กระเทือนต่อธรรมชาติ กระเทือนต่อชีวิตผู้คนน่ะ ผ่อเนาะ โรคโควิดตี้ผ่านมาน่ะ ใผพ่องฉีดวัคซีนเนี่ย มนุษย์ผลิตขึ้นมาคนเดียวนะ เชื้อโรคต่างๆ เพราะว่าหนีออกจากห้องแล็บมา ต้องระวังเน่อนี่ เออ อย่าอั้นเป๋นอันหยังขนาดนั้นศรัทธา ทุกคนก็ต้องหวั่นไหวละนี่ อันนี้มาจากภัยมนุษย์ นี่ เชื้อโรคก็สามารถปล่อยทำเป๋นเชื้อโรคได้ ปล่อยออกมาหื้อคนต๋าย แต่นี่ละนาก็ได้ ถึงวันนี้น่าเป๋นห่วงขนาดนัก นี่มาจากจิตใจ๋ผู้คน แล้วถ้าเทคโนโลยีต่างๆ ปล่อยควันพิษขึ้นไปบนฟ้าสยองอากาศ จากโรงงานต่างๆ จากนั่นต่างๆ จากมนุษย์ทั้งนั้น ตี้เผาผลาญต่างๆ ขึ้นไปอากาศปู๊น รถก็ดี รถยนต์ก็ดี อย่าลองผ่อโควิดตี้ผ่านมานี่ ญาติโยมศรัทธา ท้องฟ้าแจ่มใสหมด ทะเลนี่สดใส ท้องฟ้านี่ ท้องฟ้าสีคราม เปิ้นว่าท้องฟ้าสีคราม ว่ารถก็บ่ออกสักคัน เครื่องบินก็บ่ไปแล้ว เฮือก็บ่ออกจากฝั่ง ลองกึ๊ดผ่อ เมืองเจียงใหม่นี่จะเป๋นเมืองฮ้างหื้อใด ถนนเส้นต่างๆ นะ บ่าเดี่ยวไปผ่อภาพเก่าๆ ได้นะ คูเมืองในเมืองเจียงใหม่ ผู้คนบ่มีสักคนน่ะ บ่ฮู้ว่ายักษ์เอาไปกิ๋นตี้ไหน เมื่อ 3-4 ปี๋ 5 ปี๋ก่อนน่ะศรัทธา เออ บ่ฮู้ว่าหายไปตี้ไหน หายจ้อยหมด บ่ออกจากบ้านจากจอง ถนนเส้นเดียว รถก็บ่ไปสักคัน เนี่ย มาจากเชื้อโรคตี้จะมาล่ากิ๋นคนน่ะ ใผก็กั๋ว ต่างคนต่างต้องจอง อ้าว บางคนก็จองวัคซีนเข็มละสามสี่ปัน จองกั๋นไป นี่ ญาติโยมศรัทธา ลองกึ๊ดผ่อ เออ เป๋นวัคซีนป๋อมก็มี แต๊ก็มี ไอ้ตี้แต๊ก็อันตรายก็มี เออ มาส่งผลเถิงปัจจุบัน บ่าเดี่ยวนี้ โรคภัยไข้เจ็บก็เกิดสะปะอย่าง ไอ้ตี้บ่เกยปรากฏก็ปรากฏ นี่ศรัทธา จิตใจ๋ผู้คนนี่ โอ้ ญาติโยมศรัทธา ยากหยั่งจะเถิงแต๊ มหาสมุทรลึกล้ำขนาดไหน มหาสมุทรลึกล้ำนะ เฮาสามารถวัดความลึกของมหาสมุทรได้ แต่จิตใจ๋ผู้คนแล้ว บ่สามารถจะหยั่งได้ แม้สามีภรรยาอยู่ตวยกั๋นแต๊ๆ ก็บ่สามารถจะหยั่งจิตใจ๋ของสามีได้ บ่สามารถจะหยั่งจิตใจ๋ของภรรยาได้ นะ ต่างคนอยู่ตวยกั๋น แต่ถ้าอยู่ตวยกั๋นด้วยศีลด้วยธรรมแล้วไซร้ ความสุขก็ย่อมเกิดขึ้น ด้วยความเข้าใจ๋ตี้เป๋นจริงในชีวิตตี้แปรปรวนเปลี่ยนแปลงไป ญาติโยมศรัทธาสาธุชนท่านผู้ฟัง เป๋นแบบนั้น นี่เหมือนกั๋น ศรัทธาเอ๋ย สถานก๋ารณ์ตึงวันนี้ ตก ต๋ามพุทธทำนายแต๊ๆ ญาติโยมศรัทธา เนี่ย อยู่ใก้กั๋นบางคนน่ะ อยู่เนี่ย บางทีครอบครัวเดียวกั๋นแต๊ๆ บ่สามารถจะหยั่งจิตใจ๋กั๋นได้ ญาติโยมศรัทธา เนี่ย จิตใจ๋มนุษย์เนี่ย อันตรายยิ่งกว่าอื่นใดหมด พุทธศาสนานี่ พระพุทธเจ้าเน้น หื้อพัฒนาคุณภาพจิต พัฒนาคุณภาพใจ๋ สำหรับศีลธรรมศีลห้าแล้ว ควบคุมได้แค่วาจ๋ากับก๋ายเต้าอั้นน่ะ ศีลห้านะ ควบคุมก๋ายกับวาจ๋า กำอู้กับร่างก๋ายนี่ ร่างก๋ายกั๋วจะไปทำร้ายคนอื่น กั๋วจะไปทำผิดคนอื่น กำอู้กั๋วจะอู้จะจ๋า จะกล่าวอันหยัง อู้อันหยังต่างๆ จะกระทบกระเทือนต่อนะ จะกระทบกระเทือนนะ ต่อจิตใจ๋ผู้อื่น เนี่ย กำอู้นี่สามารถทำร้ายชีวิตคนได้ ญาติโยมศรัทธา ร่างก๋ายนี่บ่ต้องไปอู้หยัง ถ้าไปฆ่ากั๋นก็เปียปืน เปียระเบิดขว้างกั๋นอย่างตึงวันเนี่ย ญาติโยมศรัทธาเอ๋ย หลายประเทศตี้ต้องต่อสู้ ระเบิดลงพ่องหยังพ่องเริ่มเกิดขึ้นแล้ว อย่างพุทธทำนาย คนทำนายไว้ นี่จิตใจ๋ผู้คนเหมือนกั๋น นี่ควบคุม ถ้าว่าเรื่องศีลห้าแล้วควบคุมเฉพาะก๋ายกับวาจ๋า นี่ แต่ถ้าก๋ารภาวนานี่จะควบคุมนะ เรื่องจิตใจ๋นะ พุทธทำนายเล่ามาสองสามต๋อนแล้วเน่อศรัทธา สองสามต๋อนแล้ว ญาติโยมศรัทธาสาธุชนท่านผู้ฟังนะ เรื่องนึ่งคือเรื่องตี้งัวปู๊สี่ตั๋วจะมาจนกั๋น มาโจนกั๋นสักคำนะ ญาติโยมศรัทธา มันเป๋นไปต๋ามนั้น ญาติโยมศรัทธาเอ๋ย เรื่องราวต่างๆ ตี้เกิดขึ้น ตึงวันนี้มันเป๋นไปต๋ามพุทธทำนาย หลายเรื่องหลายราว เพราะในโลกนี้ขาดคุณธรรมศีลธรรม น่าเป๋นห่วง บางคนก็โทรมาอู้จ๋า โอ้ เรื่องราว เกี่ยวกับครอบครัวนี่มีนักเหมือนกั๋นศรัทธา มาอู้จ๋านะ เฮาก็เลยว่า เออ เฮาก็ได้ยินแล้ว อาตมาได้ยินแล้วนะ มันได้ยินแล้วก็มากึ๊ดพิจารณา เออ ตางโลกนี่มันเป๋นแบบนี้เนาะ นี่ตึงวันนี้ จิตใจ๋มันบ่น่าจะเกิดขึ้นเนาะ บางเรื่องก็เกิดขึ้นจ๋นได้นะ ฟังข่าว ข่าวแถมมาปอ ได้ยินตางหูแถมเนาะ โทรศัพท์เข้ามาหาท่านอาจ๋ารย์ ขอปรึกษาแก้ไขปัญหามันเกิดขึ้นแบบนี้นะ เออ ศรัทธา มันเป๋นไปได้อย่างใด บางเรื่องบางราว นี่อย่างพุทธทำนายนะ อย่างบ่าหินจะฟู บ่าน้ำจะจมเนี่ย บ่าหินจะฟูนี่เรื่องนึ่งนะ พุทธทำนาย ตี้พระเจ้าปเสนทิ โกศลสุบินนิมิตนะ บ่าน้ำจะจมเหมือนกั๋นนะ เคยเล่าสถานีนี้บ่อยครั้ง ว่าบ่าน้ำมันเบาอะ บ่าน้ำเต้าเนี่ย มันแห้ง น้ำเต้าเนี่ย แล้วก็จมลงไปในดิน อันนี้เรื่องนึ่ง นี่เรื่องนึ่ง แล้วบ่าหินนี่มันหนักอย่าศรัทธาเอ๋ย แต่มันลอยน้ำได้อย่างใด บ่าหินลอยน้ำ อันนี้ในความฝันของพระเจ้าปเสนทิโกศลนะ บ่าหินมันลอยน้ำ นี่ เหมือนกับว่าสิ่งตี้บ่ดีเนี่ย มันลอยไปได้ เออ ครับ นั่นก็คือคนบ่ดีในโลกนี้นี่ เกิดขึ้นได้ ทำผิดแล้วก็เหมือนอยู่ได้สบายศรัทธา นี่ คนดีนี่ เหมือนกับบ่าน้ำ มันเบา ความดีนี่ ถ้าคนดีอยู่บ้านเฮาเนี่ย ครอบครัวนึ่งเนี่ย ถ้ามีคนมาหา ก๋าย คนนั้นเป๋นคนดีเนี่ย เบา เบาใจ๋ เบาจิตเบาใจ๋ เนี่ย คนคนนั้นก็จะบ่ฆ่าเฮา บ่ทำร้ายเฮา นี่ศีลข้อตี้นึ่ง ของตี้เอาไว้ในบ้านในจองในหอในเฮือน ตี้ใดบ่มี เปิ้นคงบ่ขโมย เพราะเปิ้นมีศีล เป๋นคนดี มีศีลธรรม ญาติโยมศรัทธา นี่ คนดีมีศีลธรรมนะ อยู่บ้านแล้วเจ้าของบ้านก็บ่ต้องเป๋นห่วง เจ้าของบริษัทได้ลูกน้องมาบริหารจัดก๋าน มาอยู่ตวย มารับจ้าง เจ้าของบริษัท เจ้าของกิจก๋านต่างๆ ก็บ่ต้องตุ๊กใจ๋ เพราะลูกน้อง เพราะเปิ้นมีศีลมีธรรม ศีลข้อสอง นี่ ข้อตี้สาม ผัวเมีย สามีภรรยา ลูกเต้า บ่ต้องกั๋วผิดศีลผิดธรรม ก้าวก่ายหน้าตี้ สิทธิเสรีภาพซึ่งกั๋นและกั๋น นี่ ข้อตี้สี่ กำอู้กำจ๋า อู้เมื่อใดก็เป๋นว่าถูกต้องนะ บ่ขี้จุหลอกลวงใผนะ ลูกน้องมาอู้จ๋าว่า เออ อันได้เต้าอี้เน่อ อันนั้นขายได้เต้าอั้นเน่อ เนี่ย บ่ได้จุนี่ เออ เฮาก็ไว้ใจ๋ได้ ญาติโยมศรัทธา สิ่งเสพติดนะ ญาติโยมศรัทธา นั่นคือสมัยก่อนมีสุรา มีฝิ่น มีกัญชา มีเฮโรอีน เถิงวันนี้เพิ่มขึ้นยาม้า ยา แต่ก่อนนี่จื้อมันเป๋นยาม้า บ่าเดี่ยวมันเป๋นยาบ้า มันก็เต็มบ้านเต็มเมือง บางคนลูกหลานบ่าเดี่ยวเนี่ยอิดนี่ อันเนี้ยศีลห้ากระทบตี้ก๋าย ร่างก๋ายก็เสื่อมโทรมไป ถ้าบ่ได้กิ๋นจะไปผิดศีลข้อตี้สอง หันข้าวของเปิ้นจะขโมย นี่คือศีล ห้า ญาติโยมศรัทธา บ่าหินจะฟูเนี่ย คือคนบ่ดีจะเกิดขึ้นนัก คนบ่ดีจะมีหลาย ทำผิดแล้วก็อยู่ได้สบายนี่ อันนี้เหมือนกับบ่าหินเนี่ย มันตุ๊กอกตุ๊กใจ๋นะ เออ หนักอกหนักใจ๋ แต่มันเป๋นจาใดคนตี้บ่ดีมันลอยอยู่นักแต๊นักว่า บนโลกนี้ประเทศนี้แบบนี้ศรัทธา แต่เป๋นจาใดบ่าน้ำ บ่าน้ำเต้ามันจมไป ตังตี้เบาแต๊ๆ นะ บ่าน้ำมันเบาแต๊ๆ มันจมไปอย่างใด มันจมลงไป นี่ญาติโยมศรัทธา ก็คือคนดีบางเตื้ออยู่กับเปิ้นบ่ได้ หลายครั้งแล้วตี้ป๊ะ บอกว่า โอ้ ท่านอาจารย์ ผมนี่ ถ้าบ่กิ๋นเหล้านี่ ในพรรษานี่ เทศกาลเข้าพรรษานี่ เปื้อนบ่มีแล้วท่านอาจารย์ เปิ้นอู้ฟัง มันจาใด เปื้อนเก่าไปตี้ไหน อู้ เปื้อนเก่านี่มันต้องกิ๋นเหล้า เออ ต้องสูบบุหรี่ นี่ ถ้าอี้เปื้อนปะเลอะ ท่านอาจารย์ เออ บ่าเดี่ยวเนี่ย ถ้าเข้าพรรษาแล้วบ่ใค่มีเปื้อนแล้วเน่อ ก๋านงานตี้ว่าจะไปเยียะก๋านเนี่ย เปิ้นบ่ฮ้องไปละ ว่างานมีฮับจ้างตี้ไหน วันนี้เปิ้นจ้างอะหยังตี้ไหนนี่ บ่มีละ บ่มี เพราะผมหยุดเหล้า เนี่ย หันก่อศรัทธาสาธุชนต้านผู้ฟัง บ่าน้ำมันจมลงไปนะ เปื้อนฝูงตี้เกยกิ๋นตวยกั๋น เกยเล่นตวยกั๋น เกยไปเยียะก๋านตวยกั๋น ฮับจ้างตวยกั๋นมานี่ แต่ค่ำมาแต่ก่อนนี่มันเป๋นแบบนี้เนาะท่านอาจารย์ เป๋นจาใด ถามเปิ้น เออ เวลาไปเยียะก๋านมานี่ ก็ค่ำมาแล้วก็มานั่งเข้าไปตี้ร้านน่ะท่านอาจารย์ แล้วก็ มานั่งกิ๋นอะหยังนี่กา กิ๋นอะหยัง ถามว่า ก็กิ๋นเหล้านี่กา กิ๋นเหล้าอย่างเรียบร้อยก็ปิ๊กบ้านบางเตื้อ เนี่ย บ่าเดี่ยวนี้ถ้าบ่กิ๋นเหล้าแล้ว บ่มีแล้วเปื้อน เปิ้นบ่ได้จวนไปแล้ว ถ้าก๋านงานมีตี้ไหน เปิ้น ไอ้นั่นบ่กิ๋นเหล้า มันว่าหื้อผมแบบนี้ เออ บ่เป๋นหยัง บอก เฮาก็เยียะก๋านของเฮาไปกา มันบ้งบ่ไต่ก้านใบไม้ เออ บ่มีก๋านงานบ่เป๋นหยัง เยียะก๋านของเฮาไป แล้วจะอด 3 เดือนเต้าอั้นนะกา จะมาอดตลอดจีวิตอะ ฮ่า ตลอดจีวิตจะไหวว่า ต้านอาจ๋ารย์ เออ บ่เป๋นหยัง ไหวบ่ไหว จาตินี้เฮามีศีลมีธรรม มีคุณธรรมเนี่ย เปื้อนฝูงตังหลาย บ่ใจ้ไปตวยไปได้ดอก เวลาเฮาต๋ายไป เออ เวลาต๋ายไปเปิ้นบ่ไปจ้วยตี้ไหน ต้องไปคนเดียวเนี่ย ต๋ายแล้วใผจะไปตวยได้อะ เออ เฮาก็ศีลของเฮานี่กา จะเป๋นผลพลอยได้กับจีวิต วิถีจีวิตจิตใจ๋เฮาจะต้องไปเกิดจาติต่อไป ภพต่อไป คนอื่นจะไปตวยตี้ไหนหั้นน่ะ แม้กระทั่งลูกเมียก็บ่ใจ้ตวยไปได้ดอก ผัวก็ตวยไปหาเมียบ่ได้ ซังคนเดียว กิ๋นข้าวก็กิ๋นคนเดียว อิ่มคนเดียวดอก อู้หื้อเปิ้นฟังนะ ตั้งจิตอธิษฐาน เออ ฮักษาศีลไปติดๆ เต๊อะ บ่ต้องเดือดร้อนเน่อ อู้เปิ้นฟังแบบนั้น ศรัทธา เนี่ย บอกว่า เออ บ่มีเปื้อน บ่มีฝูงนะต้านอาจ๋ารย์ ถ้าบ่กิ๋นเหล้าเมายานี่ แต๊กาว่าแต๊อี้นี่ เนี่ย ก็มานึกเถิงพุทธทำนาย ญาติโยมศรัทธา บ่าหินมันหนักแต๊หนักว่า แทนตี้มันจะจ๋มอะ ก้อนน้อยเดียวก็ตึงจ๋มเนาะ บ่าหิน แต่นี่บ่าหินก้อนใหญ่ มันฟูลอยขึ้นมา เนี่ย คนบ่ดีนี่จะมีเปื้อน มีฝูง มีปะเลอะปะเติน ต่อหน้าต่อต๋า บนโลกนี้นะ ตึงวันนี้หลงผ่อเอาศรัทธา เนี่ย พุทธทำนายนะ ญาติโยมศรัทธา บ่าน้ำนี่ คนดีจะ บ่าน้ำจะจ๋มนี่ คนบ่าเดี่ยวนี้ คนตี้ดีนี่ โอ้ อยู่ยากเหลือเกินนะ บางคน จะทำดีเนี่ย โดนบีบออกไปตังนอกปู๊นนะ วันนั้นป๊ะคนนึ่ง โอ้ ฟัง เออ ทำดีนี่ โดนสั่งย้ายไปก็มีบางเตื้อ โดนกลั่นแกล้ง หลายเรื่องหลายราว ธัมโมสังโฆ โลกมนุษย์เนาะ เนี่ย มนุษย์มาจากจิตใจ๋มนุษย์แต๊ๆ มาจากจิตใจ๋มนุษย์เนี่ย กระเทือนแปลงแผดธรรมชาติอย่างตึงวันนี้เป๋นต้น ญาติโยมศรัทธาเอ้ย อู้หื้อญาติโยมศรัทธาฟังด้วยความเป๋นห่วง บ่ได้ ว่ากั๋วศรัทธาจะตุ๊กอกตุ๊กใจ๋ เฮาก็ทำตั๋วเก่านี่แหละ ในเทศกาลเข้าพรรษาแบบนี้ เฮาก็ฮักษาศีลฮักษาธรรมไป เฮาก็ผ่อลมหายใจ๋ไป เออ มากำผ่อ มาผ่อตรวจ ผ่อลมหายใจ๋ว่ามันมีอยู่กา มีอยู่ โอ้ นี่ความหวังนะ ความหวังยังรออยู่ ความหวังมันมีอยู่โลดนี่ เมื่อใดลมหายใจ๋เสี้ยงนี่ ก็จบในโลกนี้นะ ญาติโยมศรัทธา เมื่อลมหายใจ๋เสี้ยงนี่ บ่มีโอกาสแล้ว จะแก้ไขอย่างต่างๆ บ่ได้แล้ว ต้องใจ๊ผลของกรรมไปนะ เพราะว่าจาติรออยู่ตังหน้า หลายภพหลายจาติ วัฏสงสาร เวียนว่ายต๋ายเกิดนะ ใผจะปฏิเสธก็ปฏิเสธไป แต่ทุกคนหนีวงเวียนของวัฏสงสาร หนีออกจากวงเวียนนี้บ่ได้ ถ้าบ่พยายามอย่างเต็มตี้นะ นั่นครูบาอาจ๋ารย์ ตี้เข้ามาบวชในพระพุทธศาสนาหลายต๋นหลายองค์สมัยก่อน ตึงปัจจุบันนี้ ต้องพยายามนะ ฮักษาศีล ฮักษาธรรม ปฏิบัติ ฮักษาศีลธรรมนี่คือปฏิบัติธรรมตวย ปฏิบัติธรรมคือปฏิบัติจิตใจ๋เนี่ย บ่หื้อกึ๊ดไปตางตี้ชั่ว ถ้ากึ๊ดไปตางตี้ชั่วตี้บ่ดี มันจะก๋ายเป๋นก๋านกระทำ นั่นคือผิดศีลผิดธรรม กายกรรม วจีกรรม กายกรรม วจีกรรมนี่ มันผิดศีลห้านะ คนจะผิดปกติตันที ตึงวันนี้คนผิดปกตินักศรัทธา ทำหื้อโลกวุ่นวายสับสนนะ เศรษฐกิจก็ซบเซาลงไป เพราะคนผิดปกติ ถ้าคนบ่ผิดปกตินี่ บ่ต้องกั๋วเศรษฐกิจเนี่ย ธัมโมสังโฆเต๊อะ คนเนี่ยจะอยู่เย็นเป๋นสุขกั๋นขนาดไหน เพราะคนบ่ผิดปกติ ตึงวันนี้คนผิดปกตินะ เมื่อผิดปกติแล้ว ก็ทำหื้อเศรษฐกิจซบเซา เศรษฐกิจเสื่อมเสีย ราคาผลหมากรากไม้ มันเกี่ยวจะใดวะนั่น โอ้ ก็เกี่ยวนะกา บอกก็เกี่ยวกับศีลธรรมนี่กา คนบริหารประเทศชาติก็ดี เปื้อนฝูงเฮาก็ดี พ่อบ้านแม่บ้านก็ดี ลูกเต้าหลานเหลนก็ดี ก็เกี่ยวกั๋นหมดนะกา อู้หื้อเปิ้นฟังแบบนี้ เออ ถ้าลูกตั๋วเก่าเนาะ ถ้าบ่มีศีลมีธรรม เออ แล้วตั๋วเก่าจะสบายใจ๋กา ฮ่า ตุ๊กข์ใจ๋กาต้านอาจ๋ารย์ นั่นแหละ เนี่ย เพราะขาดศีลขาดธรรมมันก็ แล้วถ้าบ้านเมืองเนาะ คนบริหารจัดก๋าน ถ้าบ่มีศีลธรรมเนาะ ไพร่ฟ้าประชาราษฎร์จะอยู่อย่างใด จะได้รับความลำบากก็ ถ้าบ้านเมืองนะ คนบริหารจัดก๋าน เนี่ย เพราะฉะนั้นคนบริหารจัดก๋าน ถ้ามีศีลธรรมเนาะ ประเทศชาติจะ เอาง่ายๆ ว่า 70 เปอร์เซ็นต์ เนี่ย ความเป๋นอยู่จะเป๋นจะใด อู้หื้อเปิ้นฟัง เนี่ย ญาติโยมศรัทธาลองกึ๊ด เนี่ย ถ้ามีคุณธรรมศีลธรรม ก็ตึงอู้มาประจ๋ำอยู่แล้วว่า คุณธรรมศีลธรรมเนี่ย เกี่ยวกับเศรษฐกิจของประเทศชาติ บ่ใจ้โดยอ้อมเลย โดยตรงเลยนะศรัทธา เกี่ยวกับประเทศชาติโดยตรงเลยนะ เศรษฐกิจตึงว่าเนี่ย เกี่ยวกับประเทศชาติโดยตรงเลยนะ เศรษฐกิจเนี่ย นั่นคือคุณธรรมศีลธรรมนะ ถ้านำมาประพฤติปฏิบัติ นำมาเป๋นแบบก๋านพัฒนานะ แผนก๋านพัฒนานะ สังคมประเทศชาติเนี่ยนะ แผนก๋านพัฒนาประเทศ ด้วยคุณธรรมศีลธรรมเนี่ย โอ้ ประเทศไทยนี่ ขนาดตึงวันนี้มอกอี้นะ ตี้ศรัทธาหันอยู่ แต่ต่างประเทศก็ใค่มาอยู่ หลายประเทศก็หลั่งไหลใค่มา ใค่มาอยู่ในประเทศไทย นี่ลองกึ๊ดผ่อศรัทธา บางคนมาสร้างปัญหาก็มีอย่างสารพัดอย่าง ประเทศเฮาก็ยังอยู่ได้ ก็ผมอาตมาภาพคือ เออ ประเทศไทยคงจะอยู่ได้ต่อไป พระองค์บอกว่า ศาสนาของพระองค์จะอยู่ครบ 5,000 ปี๋ 5,000 พระวัสสา นี่ ปี๋นี้เป๋นปี๋ตี้ 2569 แล้ว 2,000 กว่าปี๋เนี่ย ผ่านมาระยะอันยาวไกล ทนแดดทนฝน ทนต่อก๋านพิสูจน์ ว่าพระพุทธศาสนา ศาสนานี้สอนอันหยัง มีเรื่องอันหยังพ่องตี้จะต้องเฮียน ต้องฮู้ ต้องศึกษา แล้วเอามาปฏิบัติต๋ามได้ก่อ อันนี้เป๋นทนต่อก๋านพิสูจน์ เป๋นอกาลิโก ไม่จำกัดกาลเวลา ไม่จำกัดกาลเวลา ศาสนาพุทธ นะ บ่จำกัดกาลเวลา ผ่านมาแล้ว 2,569 ปี๋ ลองกึ๊ดผ่อศรัทธา ผ่านมาแล้ว 2,569 ปี๋ ยังอยู่ ธรรมะยังอยู่นะ สัจธรรมยังอยู่ ตี้พระองค์ค้นพบนะ สัจธรรมยังอยู่ ธรรมะอยู่เหมือนเดิมนะ แต่ผู้คนต่างหากเล่า ตี้บารมีบุญกุศลบ่เปียงปอเสียแล้วนะ บ่สามารถจะปฏิบัติต๋ามได้ บ่สามารถจะพยายามได้ แค่ว่าเข้าพรรษานะ หื้องดเว้นอบายมุขต่างๆ จะยากนักหนา เหมือนว่าขน หินขึ้นภูเขาอย่างอั้น อย่างใดอย่างนั้น นี่ศรัทธาสาธุชนตังหลาย ลองกึ๊ดผ่อ เนี่ย ตึงวันนี้ เพราะฉะนั้นญาติโยมศรัทธา ความแปรปรวนเปลี่ยนแปลงไปก็เป๋นไปแบบนี้แหละ อย่าได้ตุ๊กข์ใจ๋เน่อ บางคนอาจจะมีศีลมีธรรม ปฏิบัติศีลปฏิบัติธรรมนะ ปฏิบัติศีลปฏิบัติธรรมแล้ว ก็บ่ต้องตุ๊กข์ใจ๋นะ ทำไปเต๊อะ ก๋านปฏิบัติธรรมของแต่ละคนนั้น ในพรรษานี้หรือนอกพรรษา ก็เป๋นของใผของมัน ของคนคนนั้นนะ คนอื่นแย่งไปบ่ได้ เรื่องความบริสุทธิ์ใจ๋นะ ความบริสุทธิ์กายก็ของใผของมันนะ ใผทำใผได้ อย่างตี้บอก อย่างตี้อู้จ๋า อู้หื้อญาติโยมศรัทธาฟังนะ ก๋านปฏิบัติธรรมนี่ ของใผของคนคนนั้นนะ บ่สามารถตี้จะขโมยของกั๋นได้ ความบริสุทธิ์ใจ๋ จะเอาความบริสุทธิ์ของคนนึ่ง ไปหื้อคนนึ่งก็บ่ได้นะ ญาติโยมศรัทธา จะซื้อด้วยเงินก็บ่ได้ จะซื้อด้วยคำก็บ่ได้ เนี่ย ความบริสุทธิ์มันเป๋นแบบนั้นนะ เรื่องความบริสุทธิ์ใจ๋ ญาติโยมศรัทธา บ่สามารถจะแลกด้วยเงินตราได้นะ ของทุกคนนะ ของใผของมันนะ จะอยู่ตี้ไหนก็ต๋าม ประเทศใดก็ต๋าม ญาติโยมศรัทธา มันเป๋นไปต๋ามนั้นแต๊ๆ เนี่ย ทุกคนนี่ เป๋นของตั๋วเก่านะ ฮู้จักตั๋วเก่า เป๋นของตั๋วเก่า นั่นพุทธองค์บอกว่า เออ หื้อศึกษาเฮียนฮู้ตั๋วเก่าหื้อยิ่งกว่าอย่างอื่นได้หมด พระองค์ไปตรัสรู้ในป่าในดง พระองค์ออกไป ออกบวชเนี่ย ออกไปเพื่อศึกษาเฮียนฮู้จ๋นตรัสรู้ได้ ก็ตรัสรู้ ด้วยพระองค์เอง ศึกษาเฮียนฮู้ภายในจิตใจ๋ ในก๋ายวาจาใจ๋นี่แหละ เนี่ย เพราะฉะนั้นเฮาก็ต้องมาศึกษาเฮียนฮู้ต่างๆ เรื่องตั๋วเก่า เรื่องจิต เรื่องใจ๋นี่แหละ พัฒนาคุณภาพไปเตื้อน้อยเตื้อน้อย มันก็เป๋นไปเตื้อน้อย มีดเหมือนกั๋นนะ เอาฝนไปเรื่อยๆ มันก็คมไป เตื้อน้อยเตื้อน้อยนะ มีมีดเหมือนมีปัญญานะ ถ้าไปเข้าป่าเข้าดงเข้าพง เจื้อกเครือเขามันหวานแข้งขาก็ดี ในต้นไม้มันเกิกก็ดี หญ้ามันอุกก็ดี ก็ต้องเพี้ยวต้องถางนะ ชีวิตก็มีอุปสรรค ก็เป๋นเรื่องธรรมดา ในวัฏฏะสงสารนี่ เวียนว่ายต๋ายเกิดนี่ ก็เป๋นแบบนั้น มันก็ต้องเพี้ยวต้องถาง เฮาเหมือนกั๋นก็ต้องมา อย่างเข้าพรรษานี่ เข้าวัดฟังธรรม ศึกษาเฮียนฮู้นะ อยู่ตี้บ้านก็เหมือนกั๋น วันๆ ก็บ่ได้ไปวัด เฮาก็ปฏิบัติกิจกรรมนะ ประจ๋ำบ้านของเฮา แล้วก็หื้อมีคุณธรรม ศีลธรรม เอาบ้านเป๋นวัด เอาวัดเป๋นบ้าน อย่างตี้เปิ้นว่า ก็เป๋นบุญเป๋นกุศลอย่างยิ่งนะ ก้าวต่อก้าว ใผก็นิ่มบ่ได้ เวลาก็ไล่มาติ๊กๆ เน้อศรัทธา ใผจะโทรมาก็เจริญปอนเรียนเจิญได้เน้อ นะ อู้จ๋า เมื่อค่ำก้อยปะกั๋นกำนึ่งเน้อ เมื่อค่ำ 2 ทุ่มเป๋นต้นไป มาปบปะกั๋นแบบนี้แหละศรัทธา มาปบปะอู้จ๋ากั๋นสนทนาแบบนี้ เหมือนว่าเฮาอยู่กั๋นใก้ๆ นี่ นั่งอู้จ๋ากั๋นไป เป๋นธรรมดานะ ญาติโยมศรัทธา เพราะฉะนั้นนี่แหละ แต่ละวันแต่ละคืนมันก็หมดไปหมดไป ญาติโยมศรัทธา เวลาบ่ใจ้รอใผเน้อ นะ ญาติโยมศรัทธาเอ้ย เวลาบ่ได้รอใผ นะ เวลาบ่รอใผนี่แต๊ เพราะฉะนั้นใผจะโทรมาอู้จ๋า 0892624999 นะ ญาติโยมศรัทธา โทรเข้ามาเช็คคลื่นกำเนาะ ว่าตี้ไหนฟังอยู่ คลื่นนี้ไปเถิงตี้ไหน ก่อนอื่นใดจะได้ต่างแล้วต้องขอขอบคุณเจ้าของสถานีอย่างยิ่งเน้อ สถานีต่างๆ ขอหื้อได้บุญกุศลอย่างเต็มตี้ ตี้นำเสียงต่างๆ ของครูบาอาจ๋ารย์มาออกรายการวิทยุนี่ นำไปหื้อญาติโยมศรัทธาแต่ละตี้แต่ละแห่ง ได้รับฟังธรรมะนะ บ่ว่าเมื่อคืน บ่ว่าเมื่อวันนะ สถานีมีเมตตาธรรมอย่างยิ่ง ญาติโยมศรัทธา เพราะฉะนั้นสถานีใดก็ต๋าม ตี้เปิดภาคเจ๊าภาคค่ำ บุญกุศลหล่นทับ โดยปัญญาปารมีแต๊ๆ ทำหื้อคนอื่นได้ฟังน้ำฟังธรรม นี่ ทำหื้อคนอื่นมีความสุขใจ๋ บุญนั้นก็ได้เต็มตี้เน้อศรัทธาสาธุชนท่านผู้ฟัง 0892624999 เอามาแล้ว เอาเจริญปอน เจ้า แม่ไหว้สาเจ้า แม่อุ๊ยนางคำอ้ายกา เจ้า แม่เปิ้นคำอ้ายเจ้า อยู่ดีมีสุขเน้อแม่เน้อ แม่อุ๊ยหม่อนเน้อ เจ้า สบายดีอยู่ สบายดีอยู่เนาะแม่เนาะ เจ้า สบายดีอยู่ แต่มันเดินไหน ไปไหนมาได้เจ้า โอ้ แม่บ่เป๋นหยังแม่ อยู่ตี้บ้านฟังธรรมะเอาเน้อแม่เน้อ ฟังธรรมะทุกต๋อนทุก โอ้ย เจ้า ทุกวันน่ะ ดีแล้ว ดีแล้ว ดีแล้วแม่ ฟังไปเน้อแม่ ใส่เข้าวัดเจ้าแหละ ใส่ดอก ใส่เตียนแหละ สามเตียนสามคู่แหละ นะเจ้า อันน่ะเจ้า เอาแล้ว โธ่ อันนั้นน่ะ ดีขนาดนักละแม่เหย ใส่ขันดอกนี่เป๋นอนุสติ เป๋นจาคานุสติ สวดมนต์ทุกคำก็เจ้า คอยอันน่ะ ดี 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 อนุโมทนาเน้อ เจ้า บุญฮักษาเน้อแม่เน้อ อยู่ดีมีสุขเน้อ เจ้า สาธุ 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 เอ้า อยู่ดีมีสุข เอ้า ใผจะโทรมาก็โทรเข้ามาเน้อ สาธุ สาธุ หลุดไปสองสายแล้ว หลุดไปแล้วสองสายแล้ว เอาเข้ามาใหม่แถม 0892624999 เอาเจริญปอน เจริญสายเจ้า เจริญปอนแม่น้อยท่าโทกา จ้า แม่น้อยท่าโท ฟังอยู่เนาะแม่เนาะ ฟังแต่เจ้าแล้ว อนุโมทนาเน้อ เจ้า วัดบรรพตนะเนี่ย วัดบรรพตสถิต ขอบคุณเน้อสถานีนะ ขอบคุณเจ้า ท่านพระครูเนาะ วัดบรรพตสถิต สาธุเน้อ ฝนตกน่ะ ฝนบ่ตกนะแม่ มืดครึ้มบ่ได้ บ่ตก อย่างเดียวกัน เออ มันเป๋นภัยธรรมชาติแม่เหย อันนั้นก็ อันนั้นชาวบ้านอันนั้นนากันแล้ว เนี่ยนานแล้วอ่ะ ตั้งแต่เมื่อปีนะ อ๋อ อันกาแม่ อีกแล้ว อ๋อ อยู่ดีมีสุขเน้อแม่ สายเข้ามาแถมแล้ว เจ้า แม่เป๋นกำลังใจ๋นะ สาธุเน้อ จ้า สาธุ สาธุ เอาสายต่อไปเข้ามา เจริญปอน เจ้า กราบนมัสการเจ้า ต้านพระอาจ๋ารย์ แม่เตี้ยบ้านศิลาพร ศรีเตี้ยบ้านห้องละคุณเด้อ เออ อยู่ดีมีสุขเน่อแม่เน่อ บุญฮักษาเน่อ เจ้า ฟังอยู่เด้อ เมื่อค่ำยามคืนนี้ได้ลงมาอยู่กับเจ้า เออ เมื่อค่ำนี่ว่าอานาว่าจะลงไปอี้นะ เจ้า เออ อยู่ดีมีสุขเน่อ เจ้า กราบไหว้สาเด้อ ท่านพระอาจ๋ารย์เจ้า สาธุ สาธุ สาธุเจ้า เอ้า เจริญปอน สายต่อไป เจริญปอน กราบไหว้สาเจ้า ท่านพระอาจ๋ารย์ เออ ติดแล้วเน่อ อันนี้แม่สีทองกา เจ้า แม่สีทองเจ้า ฟังเจ้า อยู่ดีมีสุขเน่อ บุญฮักษาเน่อ เจ้า ชัดเจนดีนะเจ้า แดนดินถิ่นล้านนา อ๋อ สถานีแดนดินถิ่นล้านนาเนาะ เจ้า อนุโมทนาขอบคุณเน่อ สถานีเน่อ อยู่ดีมีสุขเน่อแม่เน่อ เจ้า ไหว้สาเจ้า สาธุ สาธุ เอาแล้ว สายต่อไปเข้ามา เจริญปอน เจริญปอน ติดแล้ว ติดแล้ว เจ้า จากตี้ไหนแม่ แม่หาดเจ้า บ้านแม่หาด โอ้ บ้านห้องเฮานี่นะ เจ้า หิมห้วยลานน่ะ หิมห้วยลานน่ะ เออ นั่นน่ะ แม่ฟังอยู่กา เจ้า ฟังเบิ่งนะลูก อันเต้นแม่หาดแถวนี้เขาฟังกั๋นหลายคนอยู่กา เออ ฟังนะ ฟังหลายคนอยู่เนาะ เจ้า อยู่ดีมีสุขเน่อแม่เน่อ ตี้แจ้งผลก๋านรับฟังเนาะ เจ้า ขอกราบไหว้สาเน่อเจ้า บุญฮักษา อยู่ดีมีสุข เอา สายต่อไปเข้ามา เจริญปอน เจริญปอน เจ้า เจริญปอน อาจ๋ารย์ นี่เสียง ดูเหมือนเสียงแม่น้อยหนองผาขาวเจ้ากาเนี่ย เจ้า เจ้า แม่น้อยนะเจ้า อ๋อ แม่ฟังอยู่กา ฟังอยู่เจ้า เจ้า เดี๋ยวนี้เสียงกลาง สะดวกสบายแล้ว ไปดังๆ ก็ได้แล้ว อาจ๋ารย์ เดี๋ยวก็โทรมาหลังไมค์ก็ได้เน่อแม่เน่อ เจ้า เออเนาะ อยู่ดีมีสุขเนาะแม่เนาะ เจ้า สาธุ สาธุ เอาละ บุญฮักษาเน่อ สายต่อไปเข้ามา เอ้า 0892624999 เอา เจริญปอน เจริญปอน เจ้า เออ ตี้ไหนตังได้แม่ บ้านศาลา 32 เจ้า บ้านศาลากา เจ้า โอ้ อยู่ หนองสะเลียง เออ ฟังหลายคนอยู่กา บ้านศาลาสะปะตองเนาะ เจ้า ฟังเจ้า เออ ดีแล้ว อนุโมทนา แต่มันโทรบ่ตันเจ้า ก็ได้ตั้งตี้ไปแปะตี้อันโดยเจ้าอะเจ้า อ๋อ เออ ตี้ปาดอยเต้าปู้นนา เจ้า เออ อยู่ดีมีสุขเน่อแม่เน่อ แม่ฟังอยู่เน่อแม่เนาะ เจ้า ฟังตลอดแล้ว โทรบ่ตันเจ้า เดี๋ยวนี้มันเจ็บมือเจ้า แม่ฟังคลื่นไหนนี่ คลื่น 96 ค่ะเจ้า อ๋อ 96 เนาะ เออ ดีแล้ว อยู่ดีมีสุขเน่อแม่เน่อ เจ้า สาธุ สาธุ ฝนก็บ่ตก ฝนบ่ตก ฝนบ่ตก มันแดด มันหาจันหาแดดเลยอะ มันนะ เด็กผู้หญิงกูนี่แหละ เออ นั่นนะ เจ้า เออ อยู่ดีมีสุขเน่อแม่เน่อ เจ้า บ้านศาลาปู้นเน่อ สาธุ สาธุ ขอบคุณ อนุโมทนา อ้าว สายต่อไปเข้ามา เจริญปอน สวัสดีค่ะ พระอาจ๋ารย์เจ้า อ้าว แม่เรือนแสนต่อกา เจ้า อยู่ดีมีสุข บุญฮักษาเน่อแม่เน่อ อ๋อ ชัดเจนดีนะ ชัดเจนดีเนาะ นี่วังเหนือปู้นเน่อ วังเหนือ วังเหนือ เจ้า พี่จีเจ้า วังเหนือ อยู่ดีมีสุขเน่อ วังเหนือ วังเหนือ เออ วังเหนือ ลำปางปู้นเน่อ ตะกี้ เอ้า สายต่อไปเข้ามา เจริญปอน เจริญปอน ฮัลโหล เออ หลุดไปหมดแล้วนั่น ฮัลโหล เจริญปอน เจริญปอน ครับ ครับ พระอาจ๋ารย์ครับผม โอ้ ป้อบาทกา ป้อหลวงกา ครับ แม่นแล้วครับ เออ เจริญปอนเน่อ ป้อหลวง ครับ แม่นแล้ว ไปบุญเนาะ ไหนก่อ วันนั้นละอ่อนก็ไปพุ้นเนาะ เออ ละอ่อนขึ้นมาเพ่นเน่อ วันนั้นน่ะ ผมได้ลูกหลานไปแอดแทนนะครับ เออ นั่นน่ะ อนุโมทนาเน่อ ครับ ครับ สาธุครับผม สาธุเนาะ ฝนบ่ตกกาดงหลวง บ่ตก มืดแล้วนะ มืดบ่ได้ แต๊ เออ นั่นกา ว่ามันก็ มีตกแน่ น่ะ ถ้าจะถูกต้องพุทธธรรมนาย อยู่ดีมีสุขนะปู่หลวงเนอะ ครับ ครับ สาธุครับผม สาธุ สาธุ อ้าว ศรัทธาสาธุชนท่านผู้ฟัง ตี้ติดต๋ามฟังรายก๋านครับ ภาคเจ๊านี้ เวลาก็ยังมีอยู่ เอ้า ได้แหมสายเดียวนะ ถ้าเข้ามาบ้านก็จะได้นำรายก๋านคืนสู่สถานีต่อไป ญาติโยมศรัทธาสาธุชนท่านผู้ฟัง นะ ฉะนั้นแล้วขอญาติโยมศรัทธาสาธุชนท่านผู้ฟัง นะ อย่าได้ตุ๊กข์ใจ๋เนอะศรัทธา อยู่กับบุญกับกุศลนี่แหละ กับศีลกับธรรมนี่แหละ นะ ก็ขอคืนรายก๋านสู่ปกติของสถานีก่อนเนาะ ญาติโยมศรัทธา บุญใดกุศลใดตี้ญาติโยมศรัทธากระทำสั่งสมมาดีแล้ว ก็ขอหื้อเป๋นแสงสว่าง ตี้ฟังธรรมะหื้อส่องนำตางญาติโยมศรัทธาในวัฏสงสารนี้ บุญใดกุศลใดตี้ศรัทธาบำเพ็ญทานบารมีมาตลอด เกิดจาติใดก็ต๋าม กำว่าบ่มีอย่าได้ปรากฏ หื้อพร่ำพร้อมไปด้วยปัจจัยตังสี่ ญาติโยมศรัทธาสาธุชนท่านผู้ฟัง นะ บุญกุศลใดก็ต๋ามตี้ทำแล้ว หื้อเป๋นปัญญาข้ามวัฏสงสารสู่แดนนิพพานเจ้าเป๋นตี้สุดนั้น จงจะมีอายุวัณโณสุขังพลัง